Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յոյսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Այսօր Յարութեան երրորդ կիրակին է եւ Զատիկէն ետք երկրորդ կիրակին։ Կը կոչուի Աշխարհամատրան կիրակի կամ Կանաչ կիրակի։ Ուրկէ՞ եկած է նախ աշխարհամատուռ բառը։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, գիտենք որ վերնատան մէջ հաւաքեց իր աշակերտները նախքան իր ձերբակալուիլն ու խաչուիլը եւ այնտեղ վերջին ընթրիքը կատարեց։ Վերնատան մէջ էր որ Տէր Յիսուս Քրիստոս իր Յարութեան օրը հանդիպեցաւ իր աշակերտներուն եւ իր վէրքերը ցոյց տուաւ անոնց։ Շաբաթ մը վերջ դարձեալ վերնատան մէջ էր որ Տէրը եկաւ եւ այս անգամ իր վէրքերը ցոյց տուաւ Թովմաս առաքեալին, որպէսզի թերահաւատ չմնայ, այլ հաւատայ Տիրոջ։ Վերնատան մէջ էր որ Պենտեկոստէի օրը Սուրբ Հոգին պիտի իջնէր աշակերտներուն վրայ, պիտի զօրացնէր զանոնք եւ այդտեղէն պիտի տարածէր քրիստոնէութիւնը։ Հետեւաբար, առաքեալներուն համար եւ նաեւ առաջին քրիստոնեայ հաւատացեալներուն համար վերնատունը դարձաւ առաջին մատուռը, առաջին եկեղեցին եւ աշխարհի մէջ, քանի որ անիկա առաջինն էր, հետեւաբար կրեց աշխարհամատուռ անունը։ Ահա այսկէ կու գայ Աշխարհամատրան կիրակի անունը։ Իսկ կանաչ, կանաչը, սիրելիներ, միշտ թարմութիւն կը խորհրդանշէ, միշտ նորոգութիւն կը խորհրդանշէ եւ հետեւաբար ահաւասիկ քրիստոնէական եկեղեցին հոգեւոր իմաստով կանաչ դարձաւ, կանաչացաւ, զարդարուեցաւ, նորոգուեցաւ, նոր ծնաւ եւ տարածուեցաւ աշխարհով մէկ։ Եւ Կանաչ կիրակիի, սիրելիներ, խորհուրդը նաեւ մեզմէ իւրաքանչիւրին համար կարեւոր է։ Ինչպէս բնութիւնը կը կանաչանայ գարնան, ինչպէս որ վերստին կը ծաղկի, մենք ալ Քրիստոսով վերստին ծաղկեցանք, մենք ալ կանաչացանք։ Սիրելիներ, Յարութեան այս կիրակիներուն, ինչպէս անցնող շաբաթ սկսայ ձեզի երգել, պիտի երգեմ Աւագ օրհնութեանց շարականները։ Աւագ օրհնութիւնները ի՞նչ են։ Անցեալին, սիրելիներ, մարգարէական օրհնութիւնները եկեղեցւոյ կեանքի մէջ կ'երգուէին։ Յետոյ, հինգերորդ դարու մեր երաժիշտ հեղինակները քրիստոնէական հաւատքով ճիշդ այդ մարգարէական օրհնութեանց քրիստոնէական մեկնաբանութիւն տուին եւ կցորդ շարականներ գրեցին, որոնք կ'երգուէին մարգարէական, ուրեմն, օրհնութեանց շարականներու կամ աղօթքներու կողքին։ Յետոյ, ութերորդ դարուն Սուրբ Ստեփանոս եպիսկոպոս Սիւնեցին հաւաքագրեց բոլորը եւ ութը ձայներու վերածեց այս մարգարէական օրհնութեանց կցորդուած շարականները քրիստոնէական հոգիով եւ զանոնք վերածեց ութը ձայներու աւագ օրհնութեանց։ Եւ սկսան մեր եկեղեցւոյ մէջ այս շարականները երգուիլ, իսկ Հին Կտակարանի մարգարէութեանց օրհնութիւնները դադրեցան երգուելէ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ այս շարականներու մէջ ալ, սիրելիներ, յաղթանակն է որ կը պանծացուի, ինչպէս որ անցեալին հին ժողովուրդը յաղթեց Եգիպտոսի փարաւոնին, Կարմիր ծովէն անցաւ եւ դէպի խոստացուած երկիր գնաց, ահաւասիկ մեր ժողովուրդի զաւակները յաղթանակած հեթանոսութեան վրայ Քրիստոսով առաջ կ'երթան դէպի յաւիտենական կեանք։ Եւ այս շարականները սքանչելի շարականներ են, սիրելիներ, հոգին զօրացնող ու դէպի յաղթանակ առաջնորդող։ 10 պատկերներէ կը բաղկանայ, սիրելիներ, այս բոլոր, ուրեմն, ձայները։ Պատկերը երեք տուներ կ'ունենան ընդհանրապէս, մեծաւ մասամբ, երբեմն կը պատահի նաեւ չորրորդ տուն մըն ալ կ'աւելնայ։ Եւ միշտ ընդհանրապէս նաեւ այս աւագ օրհնութեանց մէջ վերջին տունը, երրորդ տունը կամ չորրորդ տունը Աստուածամօր նուիրուած է, իսկ մնացեալ տուները Քրիստոսի յարութեան յաղթանակին։ Այսօր ձեզի պիտի երգեմ ԱԿ եղանակը, երկրորդ եղանակը, որ կը սկսի «Երգեցէք Տեառն երգ նոր»։ Նախ, սիրելիներ, եկէք թարգմանաբար ձեզի ընթերցեմ, թէ ինչ կը պատմուի այս շարականին մէջ եւ ապա երգեմ զայն։ Տիրոջ նոր երգ երգեցէք եւ յաղթական օրհներգութեամբ օրհնեցէք անոր անունը, որովհետեւ ան փառքով փառաւորուած է։ Ան հուրի եւ ամպի սիւնով Իսրայէլի ժողովուրդը անապատ առաջնորդեց։ Ինչպէս գիտենք Հին Կտակարանէն, Աստուած ամպի սիւնով եւ կրակի սիւնով առաջնորդեց Իսրայէլի ժողովուրդը։ Եւ փարաւոնը իր զօրքերով Կարմիր ծովը ընկղմեց։ Տիրոջ նոր երգ երգեցէք եւ յաղթական օրհներգութեամբ օրհներգեցէք անոր անունը, որովհետեւ ան փառքով փառաւորուած է։ Քեզի կ'աղաչենք միշտ, Սուրբ Աստուածածին, բարեխօսէ Քրիստոսի, մեր Աստուծոյ, որ մեզ փրկէ փորձութենէ եւ մեր բոլոր վտանգներէն։ Ամէն։ Երկրորդ տուն։ Ժողովուրդներ, նայեցէք մեր Աստուծոյ սքանչելիքներուն։ Քրիստոսի հաւատացողներ, ունկնդրեցէք եւ ճանչցէք ճշմարիտ արդարութիւնը, որովհետեւ ան է հաւատացեալներուն յոյսը։ Անբաժանելի անեղ էութիւն Աստուած Բանը կամովին յանձն առաւ խաչի մահը, նոր գերեզմանի մէջ թաղուեցաւ եւ իր յարութեամբ մեզի կեանք շնորհեց։ Ուրախ եղիր, անճառ լոյսի մայր, Մարիամ, Սուրբ Աստուածածին, որովհետեւ Աստուածութեան հուրը քու մէջդ կրեցիր, Քրիստոսը քու մէջդ կրեցիր։ Աստուծոյ Բանին լուսեղէն տաճար, անոր միշտ բարեխօսէ մեր անձերուն համար։ Երրորդ պատկեր։ Քրիստոս, խաչիդ զօրութենէն հուր բորբոքեցաւ երկրի վրայ, այրելով թշնամին, սատանան, որ քու ձեռքիդ ստեղծուածներուն կը հակառակէր։ Դուն որ գերապանծ իշխանութեամբ դժոխք իջնելով մահուան յաղթեցիր, քու հզօր զօրութեամբդ անոր կողմէ բռնուածները կենագործելով։ Քրիստոս երբ յարութիւն առաւ, ներողութիւն, երբ որ խաչուեցաւ եւ մարմինով թաղուեցաւ, հոգիով ալ աստուածութեամբ իջաւ դժոխք եւ խորտակեց դժոխքի դռները եւ այնտեղէն դուրս բերաւ արդարներու հոգիները։ Տիեզերքին մէջ ճանչցուեցար Աստուած մարդանալովդ, մարդկային ցեղին փրկութեան համար Սուրբ Կոյսէն մարմնացար, միշտ փառաւորուելով անմարմիններու զօրքերէն, հրեշտակներու զօրքերէն։ Չորրորդ պատկեր։ Սուրբ Երրորդութենէն ճանչցանք բոլոր ժամանակներէն առաջ գոյութիւն ունեցող Բանն Աստուածը, որ հայրական ծոցէն խոնարհեցաւ մեզի համար եւ անկէ զատ ուրիշ ոչ մէկ Աստուած կայ։ Ան զօրութեամբ բարձրացաւ խաչին վրայ, ապստամբ թշնամին խորտակեց, դժոխք իջնելով խաւարի մէջ նստածներուն ազատութիւն շնորհեց։ Անկէ զատ ուրիշ ոչ մէկ Աստուած կայ։ Աստուծոյ Բանին անարատ տաճար, որուն անճառելի ծնունդով քեզմէ նախամայր Եւայի անէծքը վերցուցիր, միշտ բարեխօսէ անոր մեր անձերուն համար։ Աստուածամայրը տաճար եղաւ Քրիստոսի, որովհետեւ իր մէջ կրեց Քրիստոսը, Աստուծոյ խօսքը, Բանը, եւ ինքը Եւային աշխարհ բերած անէծքը վերցուց Աստուածամայրը։ Հինգերորդ պատկեր։ Քրիստոս Աստուած, սիրտս հաւատքով քեզմով զօրացաւ եւ յոյսս քու փառքիդ մէջ բարձրացաւ։ Դուն Հօր անճառելի ծոցէն խոնարհեցար մեզի համար եւ ճշմարտապէս մարդ երեւեցար։ Դուն կենդանարար մարմինդ եւ արիւնդ բաշխեցիր քաղցածներուն եւ խաչին վրայ կողահոս աղբիւրդ բացիր եւ մահաբեր պտուղի ճաշակումէն կորսուած անմահութիւնը տիեզերքին խմցուցիր։ Մայր Քրիստոսի եւ բնակարան Աստուծոյ Բանին, անհասանելի խորհուրդին սպասաւորեցիր, Աստուծոյ եւ մարդոց միջնորդ եղար։ Միշտ բարեխօսէ անոր մեր անձերուն համար։ Վեցերորդ պատկերը։ Ճշմարիտ լոյս Քրիստոս Աստուած, հոգիս առաւօտուն քեզի կը բացուի, երկրի վրայ երեսդ երեւցուր ինծի։ Քրիստոս Աստուած, քու պատուական խաչովդ եւ առաւօտեան քու հրաշափառ յարութեամբդ երեսդ երեւցուր ինծի։ Հոգին շուրջդ շուրջդ հովանի եղած միակ սրբուհի, Հօր անճառելի ծնունդ Բանն Աստուածը ծնար եւ Երրորդութեան միութիւնը յայտնուեցաւ։ Եօթներորդ պատկեր։ Բազումողորմ Աստուածը աղաչեցի եւ ան իմ խնդրանքիս ձայնը լսեց, որովհետեւ աչքերս տկարացան տեսնելէ, եւ փարատեց ինձմէ ցաւերս։ Բարեբանեցէք Քրիստոս թագաւորը, որ խաչի մահը յանձն առաւ եւ մահուան թագաւորութիւնը խորտակեց եւ փարատեց ինձմէ ցաւերս։ Օգնութեան փութա, Սուրբ Աստուածածին, եւ աղաչէ քեզմէ մարմնացած Բանն Աստուծոյ, որպէսզի իր երկրորդ եւ ահաւոր գալուստին մեզի յաւիտենական կեանք պարգեւէ։ Ամէն։ Ութերորդ, սիրելիներ, պատկեր։ Աստուած մարմինով երեւցաւ մարդկային ցեղը կռապաշտութենէն փրկելու համար։ Միայն իրեն երգենք։ Քրիստոս խաչին գամուեցաւ եւ նախաստեղծ Ադամի դատապարտութիւնը վերցուց։ Միայն իրեն երգենք։ Քրիստոս մեռելներէն յարութիւն առաւ եւ իր հետ յարոյց պատրանքով ինկած Ադամը, խաբուած Ադամը։ Միայն իրեն երգենք։ Իններորդ պատկեր։ Աստուած, կը փառաւորենք քեզ։ Աստուած, կը փառաւորենք քեզ, դուն որ երկինքէն իջար, ծառայի կերպարանք առիր եւ տիեզերքը մեղքերէն ազատեցիր։ Որպէս մարդասէր մարգարէն փրկեցիր կէտէն, Տէր։ Յովնան մարգարէն Տէրը կէտ ձուկին փորէն փրկեց, որ մեռելներէն քու երեքօրեայ յարութիւնդ կը խորհրդանշէր, ինչպէս որ Յովնան մարգարէն երեք օր կէտին փորի մէջ մնաց եւ վերջը դուրս ելաւ, այդպէս ալ անիկա խորհրդանիշ էր Քրիստոսի երեքօրեայ թաղումին եւ յարութեան։ Բոլոր հաւատացեալներս Հայրը փառաւորենք, Որդիին երկրպագենք եւ Սուրբ Հոգին օրհնենք։ Եւ վերջապէս, 10-րդ, վերջին, ուրեմն, պատկերը։ Անբաժանելի Բանդ Աստուած, դուն որ էութեամբ Հօրը հետ անքննելի ես, երկինքէն իջար օրէնքն ու մարգարէները լրացնելու եւ երկու մարդոց միջեւ խաչը բարձրացար, զոր նախապէս Ամբակում մարգարէն երգեց։ Ամբակում մարգարէն, Եսայի մարգարէն, Դաւիթ մարգարէն, բոլորն ալ երգեցին, սիրելիներ, այսինքն ըսին, մարգարէացան, որ Քրիստոս պիտի խաչուէր երկու աւազակներու, մարդոց միջեւ։ Հօրը եւ Սուրբ Հոգիի էակից, դուն որ քերոբէական կարգի մէջ նստած կը հանգչէիր, հաճեցար հողեղէն կարգ բարձրանալ եւ քու մղած պատերազմով տիեզերքը փրկեցիր, Ադամը անկումէն վերականգնելով։ Դուն երիվարներդ, սուրբ մարգարէները ղրկեցիր Սուրբ Կոյսէն քու կենսաբեր մարդեղութիւնդ քարոզելու եւ ճշմարտապէս մարդ երեւցար։ Սիրելիներ, Տէրը իր մարգարէներուն միջոցաւ յայտնեց արդէն, որ Սուրբ Կոյսը պիտի յղանայ եւ զաւակ ծնանի։ Եւ ահա Քրիստոս Սուրբ Կոյսէն ծնաւ, մարդացաւ, կատարելապէս մեզի պէս եղաւ, որպէսզի մեզ փրկէ։ Այժմ, սիրելիներ, ձեզի պիտի երգեմ այս եղանակը, ուրեմն, ԱԿ եղանակով։ Սարկաւագներ, դպիրներ, քահանայ եղբայրներ, լաւ պատրաստուինք, լաւ սորվինք այս երգերը, լաւ երգենք, նախ ամէն բանի առաջ Աստուծոյ փառքին համար, որովհետեւ երբ որ Աստուծոյ պիտի ներկայացնենք բան մը, լաւագոյնը, մեր լաւագոյնը պէտք է տանք։ Ինչպէս որ կարելի չէ եկեղեցւոյ խորանին վրայ, եկեղեցւոյ մէջ կեղծ ծաղիկ դնել, որովհետեւ կեղծը Աստուծոյ աչքին հաճելի չէ, այլ լաւագոյնը պիտի տանք, ինչպէս Աբէլը լաւագոյնը տուաւ Տիրոջ, այդպէս ալ մենք լաւագոյնը պիտի տանք։ Եւ երկրորդ, մեր հոգիի գոհունակութեան համար եւ ժողովուրդի ճաշակի բարձրացման եւ հոգեւոր սնունդին համար պէտք է այս շարականները, բոլոր շարականները պատրաստուինք եւ լաւ երգենք։ Այժմ կ'երգեմ երկրորդ եղանակով, այբ կեն եղանակով։ Օրհնեսցուք զՏէր, զի փառօք է փառաւորեալ, երգեցեք դիարն երկնոր եւ օրհնեցեք զանուն նորահաղթական, օրհներ գութեամ զինապարոք է փառաւորեալ, որ սյամբ հրոյ եւ ամբո առաջնորդեաց ժողովրդեան Իսրայելի, ի հանապատ եւ ընկմեաց սփառաւոն զօրոք յուրոք, ի ծով կարմիր երգեցեք դիան երկնոր զինապարոք է փառաւոր Յալ։ Ըսկեզ աղաչեմ, քանապազ Սուրբ Աստուածածին, բարեխօսեայ Քրիստոսի, Աստուծոյ մերոյ, փրկելս մեզի փորձութենէ եւ ամենայն վտանգից մերոց։ Նայեցարուք ժողովուրդն, սքանչելիս Աստուծոյ մերոյ, ունկնդիր լերուկ հաւատացեալը Քրիստոսի, եւ իմի դարէք զարդարութիւն ճշմարտութեան, զինայ յոյս հաւատացելոց, էութիւն անեղան բաժանելի, փանդ Աստուած կամաւորութեամբ յանձնէ զմախ խաչի եւ թաղեցաւ ի նոր, ի գերեզմանի, եւ յարութեամբ յուրօ շնորհած մեզ կենդանութիւն։ Ուրախ լեր մայր անջալու Սոյ Մարիամ, Սուրբ Աստուածածին, քանզի ի քեզ գրեցեր զհուրն Աստուածութեանդ, լուսեղէն տաճար Աստուծոյ բանին, արթնամիշտ բարեխօսեայ Աստուածանց մերոց։ Յուրը փորփոքեցաւ ի զօրութենէ խաչի քո Քրիստոս, գիզելով թշնամին ի վերայեգրի, որ հակառակեր ստեղծուածոց սերին քո, իջանելով քո ի դժոխս վեր կերապանց իշխանութեամբ, յաղթեցեր մահու հզոր զօրութեամբ, կենագործելով զմբռնեալ սարին մանէ, ծանուցար դիեզերաց Աստուած, Եմարդ Քոլո մարմնացար, ի սուրբ գուսենի փրկութիւն ազգի մարդկան, միշտ պարաւորեալ համարնոց զինուորութեանց։ Ի սուրբ երրորդութենէն ծանեակ, որ առաջ քահան Զաւիթեան սպանդ Աստուած, ի հայրական ծոցոյ խոնարհեալ պասն մեր, եւ ոչ ոքիցէ այլ Աստուած բացին մանէ, որ բարձրացեալ բազգաւ ի վերայ խաչին, խորտակեաց զապստամբը թշնամին, իջանելով իստորինս ազատութիւն շնորհեաց նստելոց ի խաւարի, եւ ոչ ոք իցէ այլ Աստուած բաց ի նմանէ։ Անարատ տաճար Աստուծոյ Բանին, որ զնախամօրն Եւայի զանէծսն բարձեր անճառելի ծննդեամբ ի քէն, առ նա միշտ բարեխօսեա վասն անձանց մերոց։ Սիրտ իմ հաստատեցաւ ի քեզ հաւատով, Քրիստոս Աստուած, եւ բարձրացաւ յոյս իմ ի փառս քո, որ յանճառելի ծոցոյ Հօր խոնարհեցար վասն մեր, եւ երեւեցար մարդ ճշմարտապէս։ Որ զկենդանարար մարմինդ եւ զարիւնդ քո բաշխեցեր քաղցելոց, եւ ի խաչին բացեր զկողահոս աղբիւրդ, արբուցանելով տիեզերաց զանմահութիւն ի ճաշակմանէ մահաբեր պտղոյն։ Մայր Քրիստոսի եւ բնակարան Բանին Աստուծոյ, անհասութեան խորհրդոյն սպասաւորեցեր, միջնորդ եղեր Աստուծոյ եւ մարդկան, առ նա միշտ բարեխօսեա վասն անձանց մերոց։ Լոյս ճշմարիտ Քրիստոս Աստուած, առ քեզ հոգի իմ առաւօտէ, ի յերկրի երեւեցո ինձ զերեսս քո։ Քոյով պատուական խաչիւ, Քրիստոս Աստուած, եւ հրաշափառ քո առաւօտու յարութեամբդ երեւեցո ինձ զերեսս քո։ Հոգւոյն զքեւ հովանացեալ, միայն սրբուհի, ծնար զԲանն Աստուած, զանճառելի Հօր ծնունդ, եւ յայտնեցաւ միութիւն Երրորդութեան։ Աղաչեցի զբազումողորմ Աստուած, եւ լուաւ ձայնի խնդրուածաց իմոց, զի նուաղեցան աչք իմ ի տեսանելոյ, եւ յինէն փարատեցոյց զցաւս անձին իմոյ։ Զթագաւորն Քրիստոս բարեբանեցէք, որ ի յանձն էառ զմահ խաչին եւ խափանեաց զմահու թագաւորութիւն, եւ յինէն փարատեցոյց զցաւս անձին իմոյ։ Փութացիր յօգնութիւն, Սուրբ Աստուածածին, եւ աղաչեա զառ ի քէն զմարմնացեալ Բանն Աստուած, զի յահաւոր եւ ի միւսանգամ գալստեան իւրոյ պարգեւեսցէ մեզ զկեանսն յաւիտենից։ Աստուած երեւեցաւ մարմնով, ապրեցուցանէր զազգ մարդկան կռոցն ի պաշտելութենէ, նմա միայնոյ երգեսցուք։ Քրիստոս բեւեռեցաւ ի խաչին եւ ելոյծ զդատապարտութիւն Ադամայ նախաստեղծին, նմա միայնոյ երգեսցուք։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց եւ յարոյց ընդ իւր զԱդամ զանկեալ ի պատրանաց, նմա միայնոյ երգեսցուք։ Աստուած, զքեզ փառաւորեմք, որ ի յերկնից խոնարհեցար, ծառայի առեր զկերպարան, եւ զտիեզերս ազատեցեր ի մեղաց։ Զմարգարէն ապրեցուցեր, Տէր, ի կիտէն որպէս մարդասէր, որ նշանակէր զքո ի մեռելոց զերեքօրեայ յարութիւնդ։ Զհայր փառաւորեսցուք, եւ Որդւոյ երկրպագեսցուք, եւ Սուրբ զՀոգին հաւատացեալքս ամենեքեան օրհնեսցուք։ Որ անքնինդ ես էութեան ընդ Հօր անբաժանելի փանթաստված խոնարհեցալ իլ ռում նորինած Եմարգարեից Եւ ի մէջ երկուց կենդանեացն բարձրացեալ եղերի վերախաչին, զոր յառաջ ներկեաց մարգարէն ամփագում, փառքոր եւ որդւոյ եւ հոգւոյն սրբոյ, որ ի գարս կերոբեականս վերանստեալ հնչէիր իսկագից հոր ես սուրբ հոգւոյն հաճեցար ելանել ի գարս հողեղէս եւ ի հետ, եւ հեծելութեան պտքով փրկեցեր ըստ դիեզերք վերականգնելով զանգում նա թամա այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից ամէն, որ առաքեցեր զերի վարս քո սուրբ զմարգարես աւետարանել զգեն սափերնորենութիւնդ քո, Իսրափ հոգուսեն, եւ երեւեցար մար ճշմարտաբես։ Փառք հրաշափառ յարութեան Քրիստոսի։ Եկէք, սիրելիներ, Քրիստոսով կանաչազարդ, կանաչացած, զօրացած, նորոգուած, նոր մարդ դարձած, փառաւորենք Սուրբ Երրորդութեան յաղթանակի անունը։ Յիսուս ըսաւ. «Քաջալերուեցէք, ես յաղթեցի աշխարհին»։ Մենք յաղթական Քրիստոսի յաղթական զաւակներն ենք։ Անոր համար այս աւագ օրհնութեան շարականներն ալ յաղթական ձեւով երգենք եւ փառաւորենք յարուցեալ Տէրը, որ մեռելներէն յարութիւն առնելով յաղթեց մահուան, յաղթեց դժոխքին, յաղթեց սատանային եւ մեր դիմաց բացաւ յաւիտենական կեանքի դռները։ Օն ուրեմն, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, Աստուծոյ տունը շտապենք։ Աստուծոյ տունը, սիրելիներ, մեր ապահովութեան վայրն է, մեր հաւատքի սնունդի վայրն է, որպէսզի այնտեղ հաւատքով լեցուինք, սրբութեամբ ապրինք եւ Տիրոջ երկրորդ գալուստին յաւիտենական կեանքին արժանի ըլլանք։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։